amuyt'apiw churunakana. Wayn tawaqunak, jumanakas amuyt'apxam sasin jupanakarus satapuniw aksa tuqit. Yaqha jilatampi aruskipt'awarakiñäni, jilata Ciprián Condori, jupaw jutant'awarak, jilata Ciprián. Kamisaki, aski jayp'ukipana, jallalla hermano. Kamisaki jilata, kullaka, walikikir katuqt'apxista, naw akan chilqant'aniwayta mä amuyunak arst'ani sasa. Wali amuyunak arst'añaw sapxarakta sawkatxa. Amuyunak wali arst'añaw utjaspaxa. Waliki jilata. Nax arst'añ muniristxa yamakisa aka maraxa Boliviaxa. 400 mar phuqhan sarakisanti, ukatakix wal wakichisipki amtañataki. Bicentenario. Say ukataki, ukatxa, ukakam aymaranakax kunamasktansa, aymarasktan, jan ukax yaqhaxtanchi. Aymar arusax arusaskiti, kunamas anchitkama purisk, anchit kunamas anchitkama uñjasiski arusax, ukanakat arst'aña wali sumaspaw. Chaman qhansasani ukat arskati, ansas arst'awiyawa, aka pach qhipa maranakanxa, mina ukanakarakis wali aymaranakan uraqinakapar wali mantxixa, ukat uka aymar jilata kullakanakaru wali jan walt'ayaskapxi, yaqhip chiqanakan, taqi chiqan, janiw akanakïkit akaxa, khaysa Perú uksa markansa, ukhamaraki Ecuador, Venezuela, taqi chiqanpun aka aymara nayra tunu jaqinakax hasta t'aqsin t'aqsiñaru mantatäpxi. Uka tuqit arst'awiya ichhamayanxa. Walik, walik, jilata, kunatï churunakan sapxiwa, ka quriw q'al luqhiptayxstu jilat kullakanakaru, sasin jay ukat nuwasiwinakas utji, yanqhachasiwinakas utjaraki. A ver, uksa tuqit qhanañcht'awayañäni, kunats akham luqhitxpachätan uka qurita, jilata Ciprián. Jisa, aka Boliviaxa nayra pachat, kuna pachat akar 1492 ukat aksar purinipxi ukatxa, akhama qurinak, uka pach maranakaxa, qullqi apsupxatanxanti, ka Huancavelica uksata, ka Potosí uksata, ukat maranakaruxa, yaqhrak apsupxi, petróleo aka qhipa maranakan. Cha ukax niya tukusxixa, kunas apsuñ amtapxixa, oro. Cha oroxa walipuni, ukat uksaru uñtkapxki yamakis, litio apsuñän sapxiwa. Ukanak, ukatxa, ukanakam apsuñanakampixa, khitinakat ukakan qamkapxixa, ukanakaru jan walt'aykapxiti. Anamukiw maysanakaru, umanakpan wali ñanqhachkapxi, ukatxa, iwij awatiwiñana, iwij qarwa awatiñanak, ukat yapuchañanak, uka uraqinaku jan walt'aykiti. Cha uka arxatasiñatakix utjaskiwa jiwasana aka Constitución Política del Estado, ukan kamachi. Qillqantatawa ukaxa, artículo 30 ukanxanti, ukatxa, ukansas ullart'awiya ukham amuyt'asipxañapatak uka jilanak kullakanaka ukakan qamirinak. Ya. Janiwa, ukakanxa ist'askayat maymaranakasa khaysa, uka taqi chiqana utjixa, ukham jan walt'äwinak ukham anamukuski, ukham yanakachis, uka qhipa mayurunakaki aka, khaysa Umasuyu uksanakajamaki uñstaski, yatis, ukat aksanxa, siq'i jawira, aka viaje tuquna. Wali ñanqhachät, ukat jaqinakax ukan jiwaraskiw siwa, ukatxa, uywanakas ukham jiwarxani, wakanakas jakxit sipi. Ukhama, ukatxa, ukanakat arxatasiñatakixa, qillqantatawa jiwasana aka kamachi, Constitución Política del Estado ukana. Artículo 30 ukan, numeral 15 ukan, ukan sixa, ullart'awiya, jan pantjasiñataki. A ver, ullart'awiñan, ullart'awiñan. Ukham siwa. Los pueblos indígenas campesinos, originarios campesinos, gozan de los siguientes derechos, siwa. A ser consultados mediante procedimientos apropiados y en particular a través de sus instituciones cada vez que prevean medidas legislativas, administrativas susceptibles de afectarles en afectarles. En este marco se respetará y garantizará el derecho a la consulta previa obligatoria realizada por el Estado, de buena fe y concertada, respecto a la explotación de los recursos naturales no renovables en el territorio que habitan. Ukham siwa, ukax kamsañs munixa, kunapachati mä minaxa mantañ munixa, jiskt'apxañanakapaw si uka qamirinakaru. Kamachapxas suma mä amtampi, ukaxa suma yatiyapxañanakap uka qamirinakaru, ukakan qamirinakaru. Kunsa, kunapachati uraq allinuqapxan, jawiras utjchixa, uk kunams tuwaqt'apxan, kunams jan ñanqhachapxaniti, kunams jan q'añuchapxaniti, uk jan q'añuchapxanich, uk taqi kun yatiyapxañanakap siwa. Aka ukatxa, ukwa uka ukakan qamirinakaxa, uk mayipxañanakapa, jiskt'atapxañanakapa jupanakaxa. Uk si aka Constitución Política del Estado ukanxa. Ukatxa utjaskakiw yamakisa yaqha jach'a kamachi, ukatxa ukan anqaxan Convenio 169 ukan. Ukanxa, ukham pachpakirakiw uka, ukxat arusiraki, ukham saraki ukan. Al aplicar las disposiciones del presente convenio, los gobiernos deberán consultar a los pueblos interesados mediante procedimientos apropiados y en particular a través de sus instituciones representativas cada vez que se prevén medidas legislativas o administrativas susceptibles de afectarles directamente. Ukanxa yamakisa, uk'amp qhananchik aka Constitucionat ukat sipansa. Ukat yamakisa, utjaskiki ukaxa declaración ukan. Declaración de los Pueblos Indígenas ukax 2007 anti aka Boliviaxa mä kamachimp katuqt'awi phuqhaw sasna. Ukan, ukamp kun ullart'awiyañas, a ver, pachakirkix. Ullart'awiñan, ullart'awiñan. Los estados celebrarán consultas y cooperarán de buena fe con los pueblos indígenas interesados por medio de sus instituciones representativas antes de adoptar y aplicar medidas legislativas o administrativas que los afecten, a fin de obtener su consentimiento libre, previo e informado. Akan yamakis wali qhanaw ukatxa. Akanxa Constitucionan ukanxa jiskt'atak, jiskt'añatak arusix. Akanxa janiw ukatak arusxit. Jan ukaxa janira uka minería ukanakax mantkasnaxa yatiyañapa. Previa, janira. Ukatxa janiw ñanqhachkaspas, wali suma amtampikiw jiskt'apxañanakapa. Janiw dirigente ukas kun qullq chilltañapi, chilltapxañanakapakit ukham. Uk sixa. Ukat sasiri siwa de buena fe. De buena fe. Janiw jan tuqisisa, jan tuqisisa, ¿no? Jani ñanqhampik mantkapxaspati, uk sañ muni. Ukpi, uka kamachinakaw jiwasanakana, khitinakati aymarapktana, aka kamachixa jani aka Bolivia ukatakikikiti, akaxa taqi chiqataki, Colombia, Perú, ukakanakataki. Ukhamaxa, aka nax uka jilanaka, kullakanakarunaxa aka amuyt'a churawayañ munta, amuyt'asipxañanakapataki, utjaskiwa, yaqhipaxa, jan kun, jan uñkaraktansa kuna kamachinaksa, ukat ukhamakiw aksay saraksar sarnaqasktan jan kamachañ atisa. No, jay ukaw jilata, no, kunatï jichhürunakan jay uka ch'amampikiw mantxapxi, no, may may tuqinakaru, yasta, quri utjchixa, yasta, jawirach, jan uka uraqich, yasta, khitinkchi ukar, yasta, tuqisa, nuwas, jay ukhamak aparxapxaraki jichhürunakan, jawiranakar ukham mantxapxaraki, quri jariri, ¿no? Ya. Janiw jupanakasipkiti, yasta, nanakaxa aka jawirana jaripxaw, pero askinjam janiw nanakax yanqhachapkati, ni uywanakaru, ni quqanakaru, ni kunanakarus. Janiw uka utjkiti, jupanakax mantxapxi, yasta, yanqhachäwinakamp sarantxapxaraki. No, pasirunakansa khaysa sistanwa, wanay, jay uksa tuqinsa, ukhamaraki mantawayxapxarakitan, uraqinaksa aparasa, no, kamachinakax utjiw. Pero yaqhipachaxa papel aguanta todo, sistanay, ¿no? Yasta, jay ukakiraki utjix jilata Ciprián. Sí. Walik purt'aniwayta, ukhamata, yasta, anchhit urasan jilatanakas niya uksa tuqit amuyt'apxarakpacha, kamachis utjarakitanasa, jay ukharjamaw sarxaruñ, sasinsa. Waliki, akharum purt'anikita, a ver, qhip qhip arunak arst'awayañäni jilata Ciprián. Ya, ukhamaxa, tukuyxañataki, naxa uka aymara jila kullakanakaru amuyt'asiñäni, aka kamachinaka utjaskiwa, ukarjama, ukat katxarusiñäni, tuwaqt'asiñataki, uka jan ñanqhachasiñataki, uka arunakampi. Walik, walik sawayañäni kullakanansi.